राम भाई सारा नै, मैं अपना साहिल शर्मा। आज भाई मैं रोटी-रोटी करके आके भाई नाइट की, मैं कंपनी तै बाहर लिकड़ लिया था भाई। आज ज़्यादा काम था, 7:10 को चाल लिया था कंपनी में तै। चाल पड़या हूँ भाई, या प्याली चुंगी है, इस साइड में रास्ता जा है। ये टेम्पो आन लाग रहा है, या नई कंपनी और बनने लाग रही भाई, नई-नई। ठीक है भाई, और तामनै संजय कॉलोनी और दिखाऊंगा कैसी है। कमेंट करदे रहियो भाई, सब्सक्राइबर कर लियो भाई, इंस्टाग्राम पर, उस पर। मैं आ लिया भाई संजय कॉलोनी में भाई, मैं फिर रेल की फाटक, पटड़ी दिखाऊं भाई तामनै। मेरा संजय कॉलोनी रे भाई, की साइड में रास्ता जा है, तामनै खंदा रे हूँ बीच में। फिर संजय कॉलोनी में आया बाद भाई, ये तामनै घर दिखाऊंगा, कौन से कौन से किराए पे दे राखे हैं। ये भाई घर, जितने हैं ना, ये पूरे किराए पे दे राखे हैं। एक आधे खुद के हैं और आगे हैं, घर हैं भाई, सारे किराए पे दे राखे हैं। मैं आ लिया भाई रेल की पटड़ी को भाई, यहाँ रेल की पटड़ी देख लो, या तो वो पुल रहा है भाई ऊपर। ये तामनै शिव कॉलोनी दिखाऊंगा, शिव कॉलोनी, फिर सीधा रूम पे भाई। ये रेल पटड़ी, वो देख लो, वो पुल, ये पटड़ी है। शिव कॉलोनी दिखाऊंगा भाई तामनै। फिर मैं आ लिया भाई शिव कॉलोनी में। शिव कॉलोनी देख लो भाई, या पीछे देख लो भाई, ये तामनै रूम पे मिलांगे भाई हम सीधे भाई। फिर मैं आ लिया था रूम पे, रूम पे आंदे भाई, भाई तो चला गया था, भाई तो चला गया था कंपनी में। मैं आ गया था भाई याड़ै रूम पे, खाना-खाना बनाया है उसने, रोटी बना के रोटी-रोटी खावां भाई, फिर नहान-नुहान की तैयारी बैठावां भाई। पानी टेक राखा है उसने, ये पानी टेक राखा है, रॉड लगा राखी है। फिर करांगे भाई नहाने की तैयारी। पानी-पूनी हो गया है, पानी हो गया भाई। खाना-खूना बना के तो रोटी-रोटी बना रखी है। ये चा-चू बना के गया था, ये पड़े ही धोऊंगा भाई ये। ठीक है भाई, वीडियो को भाई आकर देखते रहिए भाई। ये तो भाई ऑफिस पर जाऊंगा, तो भाई सीधा सोऊंगा मैं। फिर 3:10 को उठूंगा, फिर मैं जब व्लॉग दिखाऊंगा, वीडियो को सपोर्ट करदे रहियो भाई। भाई ऑफिस पे कोनी जान पाऊं भाई, नींद आवै, नाइट की ड्यूटी दे के भाई नींद चढ़ रही भाई, कसूती भाई, नहीं जान पाऊं भाई। शाम को दिखाएंगे, शाम को जावांगे भाई, काम-कुम करके तैयार-त्यूर होके जब जावांगे भाई। मंदिर का भी पड़े है भाई, व्लॉग भाई देखदे रहियो, दिखाते रहवांगे भाई, कमेंट करदे रहियो, वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई। ऑफिस पर शाम को जाएंगे ऑफिस पे भाई, ठीक है। ये तो भाई नींद आवै भाई, नाइट की ड्यूटी है। फिर भाई मैं उठ लिया था भाई, फिर मैं उठा भाई, 3:50 पे उठा था भाई। उठ के फिर भाई ये देख लो, बस उठे थे, बाहर का मौसम देख लो भाई, घाम लिकड़ रहा था भाई, कसूत्ता घाम लिकड़ रहा था भाई। उठ के फिर मैंने चाय-चू बनाई थी, चाय बनन लाग गई भाई, चाय। और फिर बस उठ के भाई, फिर वो करांगे काम, थोड़ा बहुत काम-कुम करांगे भी, फिर रोटी-रोटी पोवांगे। रोटी, फिर नहावां, फिर रोटी पो के, फिर भाई राड़-रूड़ लगावांगे। फिर वो आधा घंटा में पानी तत्ता हुआ भाई, पानी तत्ता हो के फिर वो नहा धोवांगे। नहा धो के फिर भाई ऑफिस पे जावांगे भाई। ऑफिस पे तो माता लोग, चाय बन गई है। चाय भाई बन चुकी है। चाय बन गई है भाई, सिलेंडर है भाई। रोटी की तैयारी करूंगा भाई मैं। ये धरे हैं भांडे, कमरा रहा भाई, ये कपड़े टंग रहे हैं। वो देखो भाई, आगे देखदे रहियो भाई। भाई चून ले आए हाँ भाई, चून ले आए थे भाई, आंटी दीदी रह गया था, चून खत्म हो गया था भाई। यो चून का कट्टा ले आए हाँ, 11 किलो का, 11 किलो चून था भाई, गेहूं का 11 किलो था, चून पिस गया है भाई। यो चून रहा, ये चून है, या परात रही, ये भाई चून छाणांगे। अबे आदमी भाई चून छाण दिया है, चून छाण दिया, तो चून छाण दिया है। यो पानी रहा भाई, पानी तत्ता हो गया, या छान से रिया है। गाती देवा भाई काल, यो झाड़ कर दिया भाई नीचे, गाती देवा भाई छान से। गुड़के में भाई अदरक की चला जा है यार। अंदर दिया है भाई, ये थोड़ा गंद का वो था। ब्लॉग को वीडियो को भाई आगे देखदे रहो। नमक भाई, चून में नमक गेरांगे भाई। वो चून रिया, मसालदानी रही, वो भूल रहा। इतना बढ़िया करो भाई। बस ज्यादा आ जागा करा भाई। ये चून उसनेंगे भाई हम। भाई चून उसन दिया है, चून, वो रोटी बेल ली है, ये वो बेल दिया भाई। ये रोटी गोल गोल पोवांगे। पानी ताता कोन्या टेका था, पानी ताता टेक दिया है। रॉड ये खटका बोलना भूल गया था भाई, दबाना खटका फुटका है, पानी गर्म हो जाएगा इतना भाई। ये रोटी बेल लांगे भाई। बताओ भाई कमेंट करके कैसी रोटी बेल राखी है। गोल गोल रोटी पोवांगे भाई टाइम। ये तवा ताता करूँगा मैं, फिर यो तवा टेकूँगा भाई, फिर ये आड़ै मैं। यो चला दिया मन्नै गैस, यो गैस चला दिया भाई। यो तवा रहा भाई। इधर भाई इतना भाई तवा गर्म हो जाएगा इतना। ये बेल लूँगा इतना मैं, इतना तक गर्म हो जाएगा भाई तवा इतना, ठीक है। भाई मैं रोटी बेलन लग गया हूँ, गोल रोटी बेलन लग गया हूँ। कमेंट करके बताइए भाई कैसी रोटी वो करूँ हूँ भाई, गोल गोल रोटी बेलूँ हूँ, या ताती रोटी। तवा ताता हो गया था भाई, रोटी वो करी है। वीडियो को भाई देखदे रहियो भाई आगे ही। रोटी रोटी बना ली है भाई, नहाने की तैयारी है। ये पाणी पूणी गर्म हो गया भाई, ये नहावांगे। ये हो गया तैयार भाई, नहा के तैयार हो लिया भाई। पाणी पूणी गर्म गुरम हो गया था, पाणी गर्म हो गया था भाई। फिर ऑफिस पे चलने की तैयारी थी भाई। भाई फिर मैं आ गया था ऑफिस पे। ऑफिस पे भाई बैठे थे, ये हुक्का हुक्का पीवे थे कि भाई मेरी कंपनी की जाने की तैयारी थी भाई। कंपनी में भाई ब्लॉग को आड़ै ख़त्म करते भाई, अच्छे लगे तो कमेंट